ma di hita saluhutna angka dongan saporseaon di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Nuaeng naeng tangihononta ma hata ni Debata di bagasan tingki on. Jumolo ma hita martangiang. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, jonok do Ho di angka na manjou goarMu. Mauliate ma di saluhut pambahenanMu di tongatonga ni ngolunami sahat tu partingkian on. Nuaeng naeng tangihononnami ma hataM. Marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami. Holan mangasahon Jesus Kristus mangelek jala martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 4 ayat 2 sahat tu ayat 9. Songon on ma didok disi, tangkas ma tapaihutihut. Sai alusi ma ahu ale Debata ni hatigoranku, ia hujou Ho, jala palumbang ahu jumpa hagogotan. Asi ma roham di ahu, jala tangihon ma tangiangki. Ia hamu pinompar ni jolma, sadia leleng on do lea rohamu di hasahalaonki, sadia leleng on do haholongan ni rohamuna na so hasea, jala dioromuna gabus. Unang so boto hamu, marhasurungan do dibahen Jahowa angka hasianna, matua ditangihon Jahowa do molo hujou Ibana. Holsohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna, dung ro di podoman hamu, asa sonang hamu. Pelehon hamu ma pelean hatigoran, jala marhaposan tu Jahowa ma hamu. Lam do angka na mandok, tung ise ma manumpakhon na denggan tu hita? Alai ale Jahowa, sai pasondanghon ma tu hami sondang ni bohim. Gumodang do las ni rohangku dilehon Ho, sian di nasida di hamamasa ni gotilon eme, dohot anggur na gabe situtu. Sonang do ahu hupapeak huhut mamintor nok, ai sasada Ho do ale Jahowa pasonang ahu maringanan. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, marhaposan tu Jahowa ma hamu. Di bagasan hata Indonesiana didok, percayalah kepada Tuhan. Angka dongan saporseaon di bagasan Jesus Kristus, bangkona do hape molo sahalak raja manang sahalak partogi, sai dijua angka jolma ala ni na sai paojakhon hasintongan. Alai songon sada raja na sian Tuhan jala na martuhan, ndang tahutan i manghatindanghon hasintongan na hombar tu angka ulaonna. Nang pe sai dihasogohon deba sian angka jolma na torop ibana. Sisongon i pe na boi masa do di ngolunta be. Molo sai tahatindanghon hasintongan di tongatonga ni luatta, na boi do hita gabe pintor hasisogo di deba angka donganta. Dirajumi do hita musuna, hape ndada be nian sialoon hasintongan. Na mangihut muse, ra pintor jua do rohanta, molo adong songon na tompu taboto tarpillit gabe sahalak partogi sian tongatonganta. Olo do pintor tubu di angka pingkiranta be surasura na so denggan, jala boi sahat tu pamingkirion, ndang porsea na pambahenan ni Debata do i di ngoluna. Damang dainang dohot hahaanggi nang pinaribot. Sai hira songon i ma na niadopan ni parpsalmen on, manang si David hatiha i. Godang musu na mangonggop jala na naeng mangagohon ibana sian tongatonga ni bangso Israel. Ala ndang porsea deba sian nasida, na Jahowa do mamillit ibana gabe sada raja manggantihon Raja Saul, naung maralo tu lomo ni roha ni Debata pambahenanna. Ala ni aha do umbaen na maol porsea nasida? Ala ni jugul ni rohana. Jala songon sada tudutudu di hita laho mangalusi sungkunsungkun i, hatiha i Jahowa sandiri marsuru si Samuel laho mamiaki si David tu Betlehem gabe raja Israel. So pola diboto angka loloan na torop pangojakhonon ni si David gabe sada raja laho manggantihon si Saul. Gabe i ma sada bosir soada mambaen ibana dapotan pangaleleon sian horong ni Raja Saul dohot di angka na so porsea naung si David do gabe raja ni Israel. dibahen Jahowa. Alai tung pe songon i na masa i, ndang tahuton ibana disi. Ai tangkas do diboto ibana, Jahowa do mangaturhon dia na dumenggan di tongatonga ni bangso na pinarmahanna, dohot naung mamillit jala manontuhon ibana gabe sahalak raja. Alani aha do mambaen ibana ndang tahutan? I ma pos ni roha, pos ni roha tu ise? Tu Debata, na sai urupanna do ibana. Dia ma hataridaan ni i? Di ayat 2 i tangkas do didok ibana, sai alusi ma ahu ale Debata ni hatigoranku ia hujou ho, jala palumbang ahu jumpa hagogotan. Asi ma roham di ahu jala tangihon ma tangiangki. Dungkon ni i di ayat 3 i, dipaingot ibana do sude angka musuna, na sai lea rohana marnida hasahalaon ni ibana songon sahalak raja manang di bagasan hata Indonesia na didok kemuliaanna. Unang be haholongi rohamuna na so hasea, dohot unang be diori hamu gabus inna ibana di endena i. Di ayat 4 i dipatangkas ibana muse taringot tu hasahalaonna i. Didok songon on, unang so boto hamu, marhasurungan do dibahen Jahowa angka hasianna, matua ditangihon Jahowa do molo hujou ibana. Na marlapatan Jahowa ndang manutup sipareonna dohot simalolongna tu angka na hinaholonganna. Di ayat 5 i didok ibana tu angka musuna, holsohon hamu hian ma angka pangalahomuna na sai songon i dope, asa unang gabe dapotan dosa hamu, manang di hata Indonesia na didok, biarlah kamu marah, tetapi jangan berbuat dosa. Lapatanna dok ma dimurukkon nasida di rohana molo so tarjalo na pambahenan ni Jahowa i tu si David. Jala marhusari ma rohamuna dung ro di podoman hamu. Asa sonang hamu, manang di hata Indonesia na didok, berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Unang gabe parohon dosa, jala na nidokna tu hita unang gabe golap simalolongta i alani murukta dohot holan alani na mangasahon pingkiranta hita tu pambahenan ni Debata. Ujungna gabe ndang taboto be manang dia lomo ni roha ni Jahowa na naeng siulahononta. Jala gabe ndang taboto be mandok mauliate tu Debata di angka saluhut pambahenanna i. Alani molo naung Debata do na mamillit jala na manontuhon, manang na ise pe na gabe sahalak partogi, ingkon tarjalo hita ma i songon haputusan ni Debata. Di ayat 6 i didok si David do muse na patut siulahononmuna, pelehon hamu ma pelean hatigoran. Jala marhaposan tu Jahowa ma hamu, di bagasan hata Indonesiana, percayalah kepada Tuhan. On ma na gabe topik ni hata ni Debata on di hita saluhutna. Dison parpsalmen on paingothon angka musuna. Asa haru humatop marhamubaon. Pasahathon pelean hatigoran tu Jahowa. Lapatanna mandok mauliate ma tu Jahowa. Dipasangap ma ibana, ala nunga dipillit di nasida sada raja na biar mida Jahowa. Unang be nian nasida marpangunsandean tu pingkiranna sandiri. Ala molo mamusui sada raja na marhuaso, naung pinillit ni Debata, na gabe parsidohot do i mamusui Debata. Di ayat 7 dirajumi si David do na lan do angka na mandok, tung ise ma manumpakkon na denggan tu hita. Hata hita di ayat on, boi do taantusi on patuduhon tu angka musu ni si David. Alani marlapatan ma sungkunsungkun on, songon usaha ni musuna i di na laho mambahen hatingkosan manang membela diri, laho mangalo hasahalaan manang hahuasoon ni si David naung pinillit ni Jahowa i. Alai dipatutor si David do dirina tu adopan ni Jahowa di bagasan pangidoanna. Didok ibana do, alai ale Jahowa, sai pasondangkon ma tu hami sondang ni bohim. Na boi ma on marlapatan, asa hadirion ni Tuhan i ma mambahen nasida porsea, jala pasingkophon pangantusion ni nasida ganup. Di angka na satia tu si David dohot tu angka musuna pe, paboa na sian Tuhan i do huaso na gabe sahalak raja, sada pemimpin manang sada partogi, jala asa anggiat nian dirajumi nasida, paboa na Debata do manumpakkon na denggan di ngoluna be. Na mangihut muse boi ma taparrohahon di ayat 8 i, pangkatindangkonon ni si David di pambahenan ni Jahowa tu ibana. Na tung pe songon i pangalaho ni angka na naeng mangarongrong ngolu ni si David, dipapos ibana do haporseaonna tu Jahowa, jala sai ondihonon ni Jahowa do ibana, jala dihatindangkon si David do, dia ma huroha hasurungan ni angka musuna na mambahen ibana hagogotan. Ai dihilala ibana do gumodang las ni rohana dilehon Jahowa sian di nasida, nang pe di hamamasa ni gotilon eme, manang gandum, dohot anggur na gabe situtu. Lapatanna biar jala marsaor tu Jahowa, dao andul umbalga las ni roha ni si David sian angka musuna na manggotil i. Jala sian on ma boi antusanta, paboa ndang alani arta na suksuk boi singkop las ni rohanta, alai tung alani haporseaon, parsaoran, dohot parsihohotonta tu Jahowa do. Jala dia ma huroha deba nai imbar ni na porsea dohot na so porsea tu Jahowa. Na tape di bagasan pangaleleon, hagogotan, jala naeng agohonon ni angka musuna i si David, dihatindangkon ibana do di ayat 9 i, sonang do ahu hupapeak huhut mamintor nok. Ai sasada Ho do, ale Jahowa, pasonang ahu maringanan. On ma muse sada pangkilalaan ni si David, paboa tung mansai tabohian do na marsihohot tu Tuhan i. Jala na holan sian Tuhan i do hasonangan dohot las ni roha situtu. Sasintongna ndada na mabiar ibana agoan hosa mangkatindangkon haporseaonna i tu Jahowa, alai sangkap hasonangan i diparhatopot ibana do di ngoluna sian Debata. Boha hita amang inang dohot hahaanggi nang pinaribot? Sai holan na holsoan manang na sai holan na marsak do hita di ngolunta on nuaeng? Atik na so togu be nuaeng haporseaonta i tu Jahowa. Tasungkun ma jolo rohanta be, togu dope manang ndang. Nuaeng damang dainang dohot hahaanggi nang pinaribot, hombar tu topik ni hata ni Tuhan on, tasulingkit ma jolo hata marhaposan dohot di hata Indonesia na didok percaya. Marhite tudosan ni parngoluan, taringot songon dia do na nidok na porsea. Alai tontu nunga taboto marhaposan tu ise manang percaya tu ise hita, i ma tu Jahowa. Di sada tingki mangalehon parsiajaran ma sada dosen di sada kalas. Godang ni mahasiswa-mahasiswi na adong 15 halak. Jadi mangajar ma dosen i. Didok ma songon on tu nasida: Nuaeng ajaranku ma hamu taringot tu lapatan ni na marhaposan manang porsea. Jadi songon on ma dibahen sahalak dosen i hatoranganna taringot tu na ginoaranna marhaposan manang porsea. Nunga diparade dosen i hian sada botol Aqua plastik dohot gusting di tasna. Dibuat dosen i ma i, na parjolo diulahon dosen i, dipeakkon ma botol Aqua i di ginjang ni meja. Jala diangkat ibana ma gusting i di tanganna. Didok ma songon on: Ise ma sian hamu na porsea molo hudanggurhon gusting on sian jarak 3 meter boi hona botol Aqua on? Adong ma hira 11 halak mahasiswa i na mangangkat tanganna, jala didok nasida: Porsea do hami tu bapak dosen. Olo, mauliate, porsea hamu, las rohangku, inna dosenna i. Dung i diangkat dosen i ma muse botol na di ginjang ni meja i. Dipeakkon ma i di ginjang ni tanganna, jala didok ma: Ise ma sian hamu na porsea molo hudanggurhon gusting on sian jarak 3 meter boi hona botol Aqua on? Hira onom halak sian nasida mangangkat tanganna, jala adong ma sahalak sian nasida na mandok: Barani do ahu maniop botol Aqua i, molo hona pe tanganhon, ndang pola pintor mahua i, hansit otik do i, inna ibana. Olo, mauliate, piga sian hamu adong dope na porsea tu ahu, inna dosen i. Dung i na parpudi dibuat dosen i ma botol Aqua i muse, jala dibahen ma i tu bagas pamanganna, pas ma inganan ni panutup ni botol Aqua i dibahen tu pamanganna, jala dipamiring dosen i ma simajujungna. Dung i disungkun dosen i ma muse tu nasida: Piga halak ma hamu nuaeng na dison na barani mameakkon manang mambahen botol Aqua on tu pamanganna? Dung i danggurhononku ma gusting on sian jarak 3 meter tu Aqua i, jala porsea na so hona bohina hubahen, holan botol Aqua i do na hona. Sip ma na sakalas i manang na saruangan i, jala ndang adong nanggo sahalak na mangangkat tanganna. Alai dung antar hera leleng adong ma sahalak mahasiswa i na manjugulhon mandok: Porsea do ahu tu bapak dosen. Jala didok dosen i: Toho do? Molo hona gusting on tu bohim, ndang gabe ahu na alang alus manang tanggung jawab disi da? Na ringkot nunga hupaboa hian tu ho, inna dosen i tu sahalak mahasiswa i. Dung i didok mahasiswa i ma alusna tu dosen i: Toho do i nian, Pak, na nidokmi. Alai porsea do ahu tu bapak, ndang hona i. Porsea situtu do ahu, Pak, inna ibana mangalusi dosen i. Dung i didok dosen i ma: Antong beta ma tabahen songon i. Jadi dibahen sahalak mahasiswa i ma songon na pinatorang ni dosenna i, jala dipamiring ma simajujungna, jala jongjong do ibana. Dung i aha ma na masa, amang inang dohot hahaanggi nang pinaribot? Alai na tontu sahali ndang na gabe saut didanggurhon dosen i gusting i tu botol Aqua na di pamangan ni sahalak mahasiswa i. Alana sada parsiajaran do na pinatorangna disi. Alai aha do nuaeng na naeng sipasahatonna tu hita taringot tu tudosan i? Piga halak ma sian tonga-tonga nasida na tardok botul-botul porsea? Si 11 halak na mangangkat tanganna di tingki botol Aqua i dipeakkon di ginjang ni meja i do? Manang na onom halak i do? Jala adong sahalak sian si onom halak i na olo barani maniop botol Aqua i di tanganna jala didok: Porsea do ahu tu bapak dosen. Manang si sahalak na parpudi i do, na barani mambahen botol Aqua i tu bagas pamanganna, jala porsea ibana tu dosen i, holan botol Aqua i do na hona bahenonna di tingki didanggurhon gusting i, anggo bohina ndang na hona. Didok Tuhan Jesus di Johannes 3 ayat 16: Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng-lelengna di ibana. Ala ni aha ma lapatanna na nidokna na porsea? Aha ma lapatanna hata porsea? Tardok do nasida na holan mangangkat tanganna tu ginjang di tingki nasida mamuji Tuhan, na mandok: Di Ho ma ngolungkon saluhutna, Tuhan. Jala nasida na siganup minggu mangkatindangkon haporseaon di parmingguon, di jolo ni Debata dohot di jolo ni ruas ni huria, hape di ngoluna siganup ari, sai dilaosi do panjouon ni Tuhan i. Manang nasida na holan mandok di Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok, dohot di angka na asing dope: Porsea do ahu tu Ho, Tuhan, inna disi. Hape holan ro saotik hamaolon ni ngolu, mamolus sambing do pandohan i. Hape asa haru dipanggar jolma do ibana mambahen i. Manang nasida na mandok, porsea do ahu tu Ho, Tuhan, di Ho ma ngolungkon, olo do ahu mate holan ala ni Ho, jala ingkon torus do ahu mardalan rap dohot Ho di bagasan ngolungkon, manang aha pe na masa. Ra lapatan ni hata porsea, ndang pola haru bagas dope taantusi sian na hea tapingkiri di pudi ni ari. Alai sian tudosan i, nunga boi taputik lapatan ni na marhaposan tu Jahowa. Ai didok do di Jakobus 2 ayat 19 sahat tu 20: Na porsea do ho adong Debata sisada-sada, taho ma i, dohot do angka sibolis porsea disi, jala angka dotdot. Alai ho ale jolma na rumar, naeng botoonmu, na so marguna haporseaon, anggo so marulaon. Jala didok do di Lukas bindu 9 ayat 23 sahat tu 24: Tu saluhutna ma didok, ia adong na naeng mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma ari-ari hau pinarsilang na tu ibana, laho mangihuthon Ahu. Ai agoan hosa ma na naeng paluahon hosana, alai na agoan hosa ala ni Ahu, i do na pangoluhonsa. Amang inang dohot anggi nang pinaribot, nuaeng nunga be bagas jala tangkas taantusi, taringot tu na marhaposan, manang di hata Indonesia, percaya tu Jahowa. Ala ni ditogihon do hita nuaeng, marhite turpuk ni hata ni Tuhanta on, asa tongtong hita marhaposan tu Jahowa di bagasan parsitutuon. Songon Raja David, manang aha pe na masa di tonga-tonga ni ngoluna, dilele manang di bagasan hagogotan ibana, alai haporseaonna na so tupa meol-eol, tongtong do marsihohot di bagasan Jahowa. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang, nunga be tangkas, Tuhan, hutangihon hami hatam. Sai togu-togu hami tongtong, Tuhan, marhaposan tu Ho di tonga-tonga ni hasiangan on. Jala haporseaonnami, haporseaon na polin, na tutu situtu maradophon Ho. Tuhan, ramoti hami saluhutna di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunami. Sai lehon ma di hami hahipason, hagogoon, dohot angka las ni roha, di saluhut pardalanan ni ngolunami, manang aha pe na masa, tongtong ma Ho huhatindangkon hami. Sesa ma, Tuhan, dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.